Area, I throway salute to una. Una welcome for Football Pidgin. After match, talk am how you see am. Abeg, if you never subscribe to our YouTube channel, don't forget to press that subscribe button and turn on the notification button. Arsenal 1 and Manchester City 3. And we get oga here wey be like say na ogbonge person, ogbonge football fan. He no be Arsenal fan, na United fan. But make we hear from am how you see the game between these two teams today, because the way the table be now, Manchester United dey there for inside this title matter. How you see wetin these two club play today for this title race? Actually, sha, if you see check head to head with Arsenal, Man City, Man City already dey on the upper hand, but I dey very, very disappointed with Arteta for the kind play wey dem play today. I no get much word for them o, but with the kind of knocking game wey dem play, e just be like as Man U wan go play Barca tomorrow now. So instead of us to dey find goal, we come dey knock game wey be like say na Barca get am. Na dem get that style. Na dem get the style. So you no expect say dem born me with something, with the train to get the thing. E can never be the same thing. You know, be like now, as dem born you with normal banga and starch, make you come dey train to wan dey use. You go expect me use say Chinese chopstick. You go expect me say I go dey eat groundnut soup wey be Edo food, and I be Urhobo man. No, na wetin happen for the game be that. Man City, Arsenal now don draw 1-1. Instead of dem to dey find more goal like the way dem do for the first half, dem come dey settle for less. Dem dey knock game wey be like say na Man City get the game. Then for the front, Nketiah, he miss many many chances. To me, make Arsenal go look for top nine. If dem say na Gabriel Jesus be their top nine, make dem pray make e quick come back for injury. Because with Nketiah for the front, I'm not sure with wetin dem play today so, I'm not sure say dem get anything to offer. So with this result now, Man City don go back top of the league. We know say dem don play one match more than Arsenal. But how you see this battle, Man City, Arsenal, and Manchester United? How you dey see am as a Manchester United fan? Manchester United, na only hope we go be hope, because the point wey dem dey say gap us, we no expect dem say dem go just lose am all of a sudden, and even though dem lose all of a sudden, we no still dey guarantee say we go win our game. But to support between Arsenal and Man City, I dey expect Arsenal and I dey hope to God say yes, dem go win their next match to tally the 23 matches wey dem don play, so that dem go fit go back to the top. Dem say instead of full cow to go, make dem cut the tail. Instead of, as Man U no fit win the match, win the title so, make Arsenal still win am. Make Pep Guardiola no dey feel say yes, na him get Premier League or anywhere e go, he must deliver. Make e know say yes, Premier League no be still easy side. So Man U next game now, wetin you dey expect from your team? Because now dem go play Barcelona tomorrow for that Europa League playoff. Wetin you dey expect from your team? With wetin I dey expect with our two major players now wey dem say dem no go play based on two yellow card match for Champions League and their previous club dem, I dey, at least if Man U wan still try, make dem still end up for draw so that for the return leg, Man U go try their best. But if dem go win, I go dey very very happy for the winning. But I no go fit tell you say we wan go beat dem, most especially Spanish giants Barca, and na dem still dey top their league. So I no expect that thing. So either dem draw or dem win or dem still lose, I still remain United fan. All right, now thank you for your time. Your face show. My country people, na una loyal boy, of course, wey dey loyal like Loyal Milk. I say make I thank una as you take watch this our content, but make you no forget to show us love. Press that subscribe button, like our content, and make you share am with your friends and family. And also, the way you go take follow us for the different social media platform dey for the description for inside this video.